Kyo di bun blom ni mo, i yoi de pa FEBC lang Manila, kung Philippine, ple le ham, teng ku cha pi wai ke ton che ha. Ram rong wa wai e kei ting yau khap ka ngi ham kyo di bun blom ni ton che na. E nang yau e ting yau ham kyo nya khe tang ru mai e, upa de oi sngai, tang sngai tok kya, sngai sane, sngai taneng gnoi ha. E nang bun e ting yau lai tang ham khu jem, mita, mika hak an, u oi, chu, ta pu, khnye an, pung gai to, pung gai le u kơ le pha mnet u bok, ka sem an, tim gai to, tim gai le, kơ le pha mnet u bok ha. Tang khap ka ngi le ni, kei no de blom bioi, nang ka bun blom, kei no nu no nyap, nang ka bun no te khoi, au i mo nyi ong, nang ple le, ham cha bi wa e ton che ong. Khoi tan jo pho ke chu jo phia lai. Ro se un do kun ma ta ya pi wai ke ton che ton i. Ke i koi kung gu kung da ton kung ton lang ton di ton den. Ke i yau la ting yau. Kyo tara jo phia tang khap ka ngi ham kyo di bun blom ni ton che ton i e de de dang dang. E koi ka su me ma de bun la kham cha cham cha ki chu ming la de jo phia. Teng e ta se. Pynta sngai ndi. Pang sing ka sik sang klang de blom tara jo phia. Ta pi wai ke sngai ndi. Ken kyo tara nda. Mai si e mu. Kiam chau lu ka blak dang u kơ le to. Blak de u kơ le oi. Sian da. Che me ma au sma ma ren pen mai. Pang sui ta kanya e che. An nang ki i u che. Nang ka me u che. An nang me se cha ta u che. I mu ta u che. An nang au son au sang ma. Pē mă, a sma mă ren pin tăn tô u chon, mai pang sui chao phia kai, mai pang sui khem teng ktai. Tang kyo tara ni mu, kyo tara pang panau chao Yesu ta ta pē an chao ke. An chao da ta ke, au me mă che i ren mai pang sui ta kanya e che. Pang sing da chao Yesu mu, che me mă, nang a be mă ren pang sui kanya e che di. Kyo tara, pang panau chao phia ta ta pē an ke, an sang lang le. Che me mă, a be cham la, ren pang sui kanya e che. Sa ka me u che, nang lo ke i u che. I mu e mă, a sma cham ren. Sa u che, de da, ni ren ba yen, ba yen. U che nang de da bu, ni ren ba yen, ba yen. E nang lo tang yau kyo che me di, e nang au na mă. Kum ba jen, chao Yesu chi da, ta ta pē an chao ke. Pē mă nang, a sma mă ren tăn tô u chon, mai pang sui chao phia kai, mai pang sui khem ktai ni. Caleb au ta chong kiam be. Cham de ploi Christmas, sra ke chi, sui yi, mbiai, kte, la be long ploi Christmas. A ye mă hap no hap pem, kiu kia ren, sra mă mă gun. U che lep de, ne, au mu ba yen. A, kte ba yen. He de ne pa, he lele ha. Wai di sra mă u che. Sam lep de bu. He de da bu. Au mu ba jen. Ren ba nyen. He lu bu ka. Lele be gri. He da bu kte ba yen. He ne bu lele ha bu. Wai di sra mă u che. Sam lep de. Tuh bu. Au nya. He da bu. Au tuh chi ba jen. He tu bu ka. Lai le bu be gri. He lu sa. To biai kap a. Pa sngai. Gi sa le be di. Kiung mă du hao le tong. I di. Ko mu ba jen. Hao li la mă. Cha nang ren mai. Kanya e che di. To ta ba jen. Long si chao Yesu. Panau ta ta pē an. Long kyo tara ni mu. Nang ke sma la ka ka na. Long an i sang ta chao phia ke. Long an i au sang ta chao phia. Lung si mu e ti ni. Ko mu e im koi lung no za ti e. Sing chi, sing pio, sing khem. Mu e gi to la ban run ki. A bu mo ma, mu e gi to la ban kyo tara chao phia di. E lu wi na lu bu. Tang ju ta sa e ton che. Tang kyo tara chao Luka, blak dang 12, blak de 33 to chang 34. Sian da: Pe hao yang pa gyu cha pe. Chi cha ka de, ta ti i plan ke na. Pe chi soi un jan run. Cha pe i mu cha an i bu sma phui na. I di mu kyo u cha i bu sma do khau bo, i goi pa plon, pa di bu be cham tu i bia, pa di bu sma ka mo, ka mo na. Ko mu kyo u cha pe, goi pa me ma, no pe tak pa di. Kun ma ta ya pi wa e ton che. Ini mu, chao Yesu da ta ta pe an chao ke. Yang pa gyu u cha pe, cha ka de ta ke i plan ke. Pe soi le jan run, cha pe i mu cha an i bu sma phui. I bu sma ka ma. I bu sma do di. Mo chao Yesu da soi le an i sang ta kung chao phia. Soi le ki chu pa nang de chao phia ta teng e. Mo le pa e ti ni cha ku e nang soi ta chao phia. E ki soi le an i sang ta teng ka tai ni. Me la sra di u che. Chu ka se de an ta i. Me la i gi te pep lu an. Pu vu tu an nya la ka nya i koi rim klep an. An chi mo da. Si mai lu. Ta di chi da ta an. Cham ka me he kla. Bø hla sra chi haw tø la cham ka an, e mu po bai dø ta di. An hai na po mu tø i bia ke hai de bia ha u mi u le tang ka an. An chi che tø la tang khen ka an. Si si an to haw di, bø che tø an. An chi yeu le kyu an ka mo haw e le. U le mu be kia. Chau le mu jan rø na. An chi no jo pa, ko da nang lep haw pa ka khen klep, chi meh bu u che bak de leng, chi de de bu be kia man. Ko mu an tam ple un, nam pat klep an. Ke chi kutu kep pa, tang dø, chi de de la ta an. Ơ sra chi de gen tø. Leng si sam bu te haw la be kia man. Chi te haw le jan rø na. Ko mu jan rø di, mu i e ri dang cha an. An chi ro lai haw le jan rø di. Ko mu ba jen, kun ma ta ya pi wa e ton chi ton i. Tang khen ju ta sa e ma. Ju gi im goi e ta teng ka tai ni. Mai chi me e ki pen. Mai chi me e ki to. E ki to la ban chi me di. E lu wi te gen tø bu. Tang ju ta sa e. Mu e ki to la ban run ki. Mu e ki to la ban jing kai e. Mu e ki to la ban pang pio ka tai ni. E lu na lu to e ton chi. Chao phia sing de le e sra e miu an ni. Bu suma ka ma. Miu pang bu. Bun ti i ni pia. Chao phia sing de le e sra e le ti. Ko mu ba jen, kun ma ta ya pi wa e ton chi. De e mu i sra e lu na. An ni sang ta kung chao phia. Se ka sra chao phia. I mu ki chu ba nang de chao phia di. An a suma ma leo. An a suma ma ka ma. An a suma ma du. Nang lai li. Tang ju ta a sa e se se. Ko mu ba jen, de e no tak li tang kyo tara chao phia. De e mu che i sra e la to la ban chao phia. Sing ka sik sang ka lang de plom tara ta pi wa e ke sang in di. Mu le ti nyen na. Ke i yeu la ti nya kyo tara chao phia ma. De e bun kam cha cham cha. Ki chu ming la chao phia ta se.